باوگم ئەسڵەن لە قەریەێ خوەمان ئنسان متدەینی بی، خادم ئیمام حسەینی بی. ئەو ئەکثر شی متعلق بی وە باوگم، فيبدو أنه باوگم دەرسی دا من الناحية الدينية أكثر من مە. على الرغم أنه تحذیرات دایمە پێ أنه ترى نظام صدام نظام طاغیگە، نظام شدیدیگە، قەبوول نیەکەێ کەس نماز بکەێ بکەثافە، قەبوول نیەکەێ کەس بچوو. القاء قبض کردنە ملیا و هاتن القاء قبض کردنە مل ئیمە و عائلە بالکامل. بما فی داڵگم و خوەشکەیلم و برایلم و دوێتەیل خوەشکم و خاڵوەیلم و کوڕەیلیان و بردنەمان بالکامل را سجن. خستنەمان سجن، ئیمە تعذیبمان دان، یعنی برای دەنی شکانن. و مە دان لە عمود فقریم بحيث خەلەلی کردنە عمود الفقریم، یعنی انحراف بێسە پیم، یعنی لحد ئی لەحظە. و تعذیبمان وە سرەوی، مەسەلەن 4 شەو، 5 شەو،